Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аджина Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин Толһачин зәрлгәр үкр сарин 1 шин күртл коронавирус гемәс саглгч кем давулгдҗана. Эн шиидвр региона Роспотребнадзорин тогтсн бәәдлиг шинҗлсн хөөн оперштаб батлҗ авв. Хальмг Таңһч эпидемиологическ бәәдләр дарани девсңд һарч чадҗахш. Эн документин нег пунктар зәрм көдләчнр, тер дунд 65 нас давсн болн хуучн гемтә әмтн дистанционн кевәр көдлмшән давулҗ чадҗана. Дәкәд болхла көдлҗәх һазрт әмтн икәр бичә хуртха гисн заавриг бас күцәх кергтә. 65 нас күрсн әмтн хуучн кевәр бийән сәәнәр саглх зөвтә. Олн әмтн хурдг һазрт урдк кевәр маск зүүҗ, нег-негнәсн бийән хол бәрх кергтә. Аршань-Зельмнә боодгин заһсн икәр үкв. Кесн шинҗлтин ашнь удл уга зарлгдхмн. Цуг кергтә шинҗлт кехин төлә экспертн баг тогтагдв. Энүнд Хальмгин Толһачин, йиртмҗин министерствин, Роспотребнадзорин, Росприроднадзорин көдләчнр, экспертн болн номтнр орв. Шинҗлт кехин төлә усн авгдв. Хаҗуд бәәх усна шинҗлт бас кегдхмн. Усна шинҗлтиг Хальмг Таңһчин Роспотребнадзорин залврин лабораторь кеҗәнә. Түрүн шинҗлтин ашиг медхин төлә Бату Хасиков тер һазрт күрв. Тогтсн бәәдл йирмү. Эн керг региона толһач онц оньгт тосхав. Эн җил хур орсн уга, тиигәд усн давста болв. Эн туст ода ик көдлмш күцәх кергтә. Боодгт цевр усн кергтә. Тогтсн бәәдлиг ясрулхин төлә боодгт специалистнр көдлҗәнә. Эн тускар тодрхаһар мана асхна зәңгллһнә һарцд хәләтн. Хальмгт инфекционн госпиталь тосхлһна тускар премьер Юрий Зайцевин давулсн тогтагч селвлцәнә йовудт келгдв. Региона һардврин арһар Хальмг Таңһч Әрәсән инфекционн делгрлтин шаңһа зурад орв. Энүгәр федеральн хазнас 1 җува 800 сай арслң мөңгн йилһгдҗәнә. Нег давхр шулун босхгдх стационарн госпиталь Элстин деед үзгт цергә әңгин ард 11 гектар һазрт тосхгдхмн. Тосхлт 2-гч кварталд экләд 2021-гч җилин чилгч күртл тосхгдхмн. Госпиталь эн цагин шин эмчин оборудовань теткгдхмн. Олн янзта белдврин көдлмш эклҗәнә. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ хәләҗәнәт. Эндр Элстин лицей эврәннь 30 җилин өөнән темдглҗәнә. Эн цагин эргцд түрүн эклцәс үүдсн авъяс-заңшалмуд өдгә цаг күртл тер кевәрн үлдв. Эн өөнин байрт эн җил лицейин эрк ишкҗ орҗ ирсн сурһульчнр цуг авъясмудар алдр орс шүлгч Пушкинд нерәдсн керг-үүлдврмүд давулҗ, лицеистнрин ханьд орв. Күүкд болхлаг шүлгән умшад, эврәннь болхлаг тер лицейд иньглҗ йовсн иньгтәһән күүндәд, теднә тускар келәд, йир иим сән кичәл гиҗ би тоолгдҗанав. Ода багшнрт болн күүкд-көвүдт мана лицейин әрүн седкләсн йөрәҗәнәв. Ода сансн санан күцтхә, сәкүсн өлүн бүттхә, кеҗ йовсн көдлмшн, сурһулин өмәрән йовтха гиҗ йөрәҗәнәв. Лицейин ончта өөнлә йөрәҗ, региона толһачин, балһсна администрацин һардачнр йөрәлин бичгүд умшҗ, йилһән сән багшнрт күндллһнә һашгуд болн ханлтын дипломар темдглв. Дәкәд болхла сурһульд ик күцәмҗс бәрсн билгтә көвүд-күүкдиг йөрәв. Елена Эдуардовна, эндр тадна сәәхн өдр болҗ йовна, эндр келхлә тадниг әрүн седкләсн йөрәҗәнәв. Кеҗәх көдлмшнь йовтха, ут наста, бат кишгтә болтн, күүкд-көвүд гем-шалтг уга йовхитн бурхн хәләҗ йовтха гиҗ йөрәҗәнәв. Эн цагин эргцд багшнрин һол керг — Хальмг Таңһчин күүкдин сурһульд ик оньг өглһн. Школан төгсәсн баһчудын ик зунь мана орн-нутгин болн талдан орн-нутгудын хамгин сән деед сурһулин заведеньст орҗ сурһуль сурна. Тенд сурхларн школд авсн медрлән сәәнәр үзүлнә. Кесг җилин туршарт сурһулин учрежденьсин дунд давулгдсн шинҗллтин ашар Хальмг Таңһчин сурһулин учрежденьс сән орм эзлнә. Бату Хасиков хаалһин эдл-ахун көдләчнриг болн ветеранмудыг байрин өдрлә йөрәв. Хаалһ тосхҗ, инфраструктур делгрүллһнд ик оньг тусхагдҗана. Эн туст әәмшг уга болн сән чинртә хаалһс төсвәр ик көдлмш кегдҗәнә. Федеральн цутхлңгин дөңгәр Хальмгт хаалһ ясгдҗана. Энүнәс иштә мана таңһчд бәәх әмтнә җирһл ясгдҗана. Эн җил таңһчд ут тоодан 79 дууна һазрт 28 хаалһин тасрха ясгдҗана. Хаалһин зеткр баһрулхин төлә хаалһ өргндән Ишкч зөрү дөрвн нег-негнәсн салгдсн хойр хаалһар көлгн йовдг болҗана. Хаалһин комплекс цифровизац кеҗ, җолачнрт амрдг сән таал кехд бас ик оньг тусхагдҗана. Автомобильн хаалһин чинрлә региона экономик залһлдата. Мана һазрар давдг хаалһар кесг автокөлгн йовна. Олн көлгн йовҗах хаалһ тосхҗ, ясч, Әрәсән өмн үзгт бәәх регионмудын балһсд болн талдан чигн әмтн бәәдг һазрла залһхла, мана таңһчин экономик бас делгрх гиҗ келв. Давсн йисн сармудын йовудт Хальмгт зарһин приставмуд бичкдүдин төлә 29 сай үлү арслң мөңг некҗ авв. 319 иргнмүдин туст эврәннь шишлң зөвән, тер туст маши залх зөвән геев. Дәкәд болхла, Әрәсән Федерацас һарч йовх зөвиг арвн хойр арвн негн шиидврәр бас зогсагдв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Туризм делгрүллһнә зураһар Целинн районд багги автокөлгәр тестов ралли давв. Энүг региона спортын болн баһчудын политикин министерств ДОСААФ Россиин әңглә хамдан давулв. Тодрхаһар мана журналистнрин белдсн зурцд хәләтн. Хальмгин Толһач Бату Хасиков хойр көлгнә негнәннь тест кеҗ, 101 дууна һазрт көлг йовулв. Өдгә цагт иим марһан баһчудт соньн болх. Иим керг-үүлдврмүд Хальмгт туризм болн спорт делгрүллһнд дөң болхмн. Мана теегт тиим керг-үүлдвр бүрдәх кергтә гиҗ эврәннь тоолврарн Толһач хувалцв. Хальмгин Толһач Бату Хасиковин үрврәр манаһур «Мотор Спорт» компань ирв. Ямр кевәр туризм, багги туризм болн автомотоспорт таңһчд делгрҗ болхиг медх күцл бәәнә гиҗ компанин һардач Эдуард Мымрин темдглв. Таңһчур урднь ирсн ОНФ-ин исполкомин һардач Михаил Кузнецов Хальмг Таңһч сәәхн, цаһан седклтә әмтн бәәдг һазр гиҗ темдглв. Мана теегт иим марһас болн туристическ ул делгрүлҗ болҗана. Шишлң тосхсн хаалһар әмтн ирҗ марһа тогтаҗ, орлцҗ чадх гиҗ Бату Хасиков аштнь келв. Техническ янзта спорт делгрүлхин төлә мототрек эн цагт тәвҗәх некврлә ирлцүлҗ ясх кергтә. Мана теегт урлдана марһан давулҗ, туризмин ул тогтаҗ болҗана. Әмтн наран ирҗ, шишлң бүрдәсн хаалһд марһа давулҗ чадҗана гиҗ һардач келв. Настына Бадм, Дорҗин Наталья, Максим Мятежный, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. «Мак» операцин йовудт полицейскүд 300 миңһн һар олсн өвснә уңг уга кев. Хөн сарас авн хулһн сар күртл хар тәмк сөрҗәх зурһан девсңгәр давсн операцд региона зөв харсдг структурмуд орлцв. Хар тәмкин туст зөв эвдсн бәәдл йилһсн деерән әмтнлә эн төрәр күүндвр бас тогтагдв. Полицин көдләчнр автокөлг хәләв. ГИБДД-н пост көдлҗәх таңһчин меҗәһәр давдг автомобильн хаалһд хаҗуг бүтәлһнә көдлмш бас давулгдв. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.